Hello ripengrang, rimchaksoa da·ale gitalgipa vlog video-na. Da·ale chinga Balpakram re·angenga. Ia manderang gari bostaba sapjajok. Da·o ia Baghmarao neng·takataijok. Neng·takenga on·tisa ia ap matchote. Cha·na cha·toknijok. Khana amaiba on·tisa hotelo. Mitam mande cha·e ong·kattokjok. Da·o chikna dong ajan, da·o chinga Ranikol sokbaha. Ian dollong sokjok. Iarang sokjok. Mande bang·a. Iarang sokjok. Da·o ianko niata rongjok. Ian dollongko chinga ninaiba ia dama ro·jok ninga. Ian dollong. 12 baji minit napin. Umaibarang dongpilaia, umaiba dongpilaia, dongpilaia. Uchiba nape tuna namakon. Ia andalade. Suka. Iarang dongjok. Iba andala. Anga nikja. Iarangma dongtokaijok. Da·o nia matchote re·pilengjok. Ia ranini umaiba nokkode nikna gita man·jaengaha. Ia tala ka·tanggimin da·alde iako nikna gita man·jawa. Da·o ia kosan re·anggenok nima, re·anggenok nima, da·o re·angenjok, da·ode garina re·genok. Iang aibo. Manderang dongpengachi nina gita. Da·o saba re·baa dakna ian nia matchok, menko niktokjana. Ranikolgipako niktokjana, nikaia. Ranini dongchakgipa nokko nikna gita man·ja. Da·alde ia.